Nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan. Nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan. Nimiigwechiwenimaa. I'm thankful for him or her. Nimiigwechiwendaan. I'm thankful for it. Nimiigwechiwenimaa ningozis. I'm thankful for my son. Nimiigwechiwendaan. I'm thankful for it. I'm thankful for niwaakaa'igan, my house. See, I'm thankful for him or her. Ningozis, my son. Nimiigwechiwenimaa ningozis. Nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan, nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan, nimiigwechiwenimaa. I'm thankful for him or her. Nimiigwechiwendaan. I'm thankful for it. Nimiigwechiwenimaa ningozis. I'm thankful for my son. Nimiigwechiwendaan. I'm thankful for it. I'm thankful for niwaakaa'igan, my house. See, I'm thankful for him or her. Ningozis, my son. Nimiigwechiwenimaa ningozis. Giin dash, wegonesh miigwechiwendaman? What are you grateful for? Giin. Say nimiigwechiwenimaa, and then say someone you're thankful for. Nimiigwechiwendaan. Then say something you're grateful for. Nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan, nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan, nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan. Jemone. Nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan, nimiigwechiwenimaa, nimiigwechiwendaan, nimiigwechiwenimaa. I'm thankful for him or her. Nimiigwechiwendaan. I'm thankful for it. Nimiigwechiwenimaa ningozis. I'm thankful for my son. Nimiigwechiwendaan. I'm thankful for it. I'm thankful for niwaakaa'igan, my house. See, I'm thankful for him or her. Ningozis, my son. Nimiigwechiwenimaa ningozis.